जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो। आप जम्मो झन ला मैं बताना चाहूँ कि 4 अप्रैल ले हमर छत्तीसगढ़ में नवा पारिवारिक फिल्म आने वाला है, जेकर नाम है मया बिना रहे नहीं जाए। एमा आप मन ला करण किरण के फेमस जोड़ी छत्तीसगढ़ में देखे ला मिलही और छत्तीसगढ़ के जम्मो सिनेमा घर में 4 अप्रैल से आप मन ला देखे ला मिलही। आप मन ला बताना चाहूँ, फिल्म के निर्माता हवय संतोष कुर्रे जी और निर्देशक है दीपक कुर्रे जी। और आप मन ला मैं, फिल्म के जो मेन स्टार कास्ट हवय करण किरण, ओमन से हमन बात करबो। अभी एमन कोरबा में आए हुए हैं अपन मूवी के प्रमोशन के लिए, ओमन से। त संगवारी हो, हमर बीच में हवय करण किरण। सबसे पहले करण किरण के कोरबा में स्वागत है आप दोनों के। जय जोहार। जय जोहार संगवारी। त हमन करण किरण से जानबो, पिक्चर में का नया देखे ला मिलही पूरा छत्तीसगढ़ के जनता ला? पिक्चर में तो मतलब पिक्चर हमन के बहुत पारिवारिक है और फाइटिंग है, कॉमेडी है और लव स्टोरी भी है और मतलब छत्तीसगढ़ में एक अलग ही स्टोरी के साथ हमन लेके आत हन। और ये नॉर्मल मतलब जो गांव में बीतथे और मतलब जनरली जो चीज होथे वो सब चीज हमन दिखाए हन एमे। आप मन ला आशा करथन बहुत ज्यादा पसंद आही हमन के पिक्चर और हमन दोनों झन के ये पहली पिक्चर है और एवीएम फिल्म प्रोडक्शन के भी पहली पिक्चर है। तो अब एवीएम लेके आवत हे तो आप मन समझ सकत हव कि बहुत बेहतरीन प्रस्तुति होने वाला है। तो यही बीच में आप मन से दोनों कोई से जानना चाहबो कि आप मन एल्बम के दुनिया से निकल के फिल्म में कदम रखत हवा, बहुत बड़े कदम है। और आप मन के लिए भी कैसे एक्सपीरियंस है कि एल्बम में काम करना और मूवी में काम करना, थोड़ा बताना चाहिए। बहुत ही अलग एक्सपीरियंस है एमे, काबर कि एल्बम जो है एक दिन में शूट हो जाना है और मतलब ओमे भागते रहना पड़थे। और फिल्म में का है, मतलब फिल्म में भी बहुत ज़्यादा स्ट्रगल है, बहुत ज़्यादा मेहनत है ओमे भी। पूरा 50-60 झन के पूरा टीम रथे, तो सब झन ला संभालना मतलब कोई आम काम नहीं होय। तो बहुत ज़्यादा मेहनत करे हन फिल्म में भी और बोलना चाहिए कि रिलैक्स भी मिलिस हे और बहुत ज़्यादा सीखे बर भी मिलिस हे, काबर कि बड़े-बड़े कलाकार मन के संग में हमन काम करे हन, तो बहुत कुछ सीखे बर भी मिलिस हे और नया-नया एक्सपीरियंस मिलिस हे। वही जानना चाहबो कि फिल्म में आप मन जब एक्टिंग करत रहा, है ना, शूटिंग करत रहा, ओ दौरान में कहीं आप मन ला कठिनाई के सामना तो नहीं करे ल पड़िस कि कोई ऐसे सीन में अटक गया कि यह नहीं हो पात हे, फिर कैसे ओला मैनेज करे हुई है? वैसे तो इमोशनल सीन में ही थोड़ा सा दिक्कत होथे, काबर कि मोला, मतलब, रोए में थोड़ा सा, मैं रोए वाला एक्टिंग थोड़ा अच्छे से नहीं कर पाऊँ, तो मैं थोड़ा सा, मोला दिक्कत होत रहिस। बाकी तो सर, जो डायरेक्टर सर हैं हमन के, दीपक कुर्रे जी, तो वो सब चीज ला मैनेज करे, हमन ला बताए। संगवारी हो, आप जम्मो झन ला बताना चाहूँ कि अभी किरण बोलत हवे कि रोए में मोला दिक्कत होथे। आप जम्मो झन ला बताना चाहूँ कि छत्तीसगढ़ में एक्सप्रेशन क्वीन के नाम से जाने जाथे किरण चौहान, है ना? और ओकर वीडियो भी वायरल होए, बहुत सारा आप मन देखे हवा। आप मन से अउ जानना चाहबो कि मूवी ह कौन-कौन सा लोकेशन में शूट होए हे? लोकेशन की बात करी तो ये सक्ती जिला में शूट होए हे गाना मन के, और कुछ सीन होए हे रायपुर के ही केंद्री गांव है वहाँ, और मतलब कुछ शूटिंग होइस हे न्यू रायपुर में। अच्छा, टोटल मूवी में कितना गाना हवे? टोटल गाना है आठ। आठ गाना है? हाँ, जो कि चार गाना रिलीज हो चुके हैं और चार गाना अभी गुप्त है। जल्दी से बता दो, कहाँ देख सकत हे गाना ला आप मन के? गाना ला आप मन, आप मन के नजदीकी सिनेमा घर में आके देख सकत हव 4 अप्रैल से, मया बिना रहे नहीं जाए फिल्म में। तो देखे बर जरूर आहू संगवारी हो 4 अप्रैल के, भुलिहा झन। थोड़ा हमन करण से जानना चाहबो, जो दीपक कुर्रे हे, ओकरो यह पहला निर्देशक के तौर पर मूवी बनात हवे, तो ओकर भी एक्सपीरियंस कैसे रहिस, आप मन ला कैसे समझाए, कुछ दिक्कत होए, आप ला डांटा है, ऐसे कुछ एक्सपीरियंस बताना चाहिए था? हमन जब रायपुर आए एवीएम स्टूडियो में, तब तो हमन सिर्फ मतलब डांस ही जानत रहेन। हमन को लगा कि डांस के नाम से ही भैया मन बुलाए रहेन, जो दीपक भैया मन हे। तो हमन एवीएम स्टूडियो आए के बाद डांसिंग वाला एल्बम करत-करत-करत जो दीपक भैया हमन के, वो हमन ला एक्टिंग भी सिखाइस। मतलब एल्बम मन में छोटे-छोटे ऐसे डायलॉग देते हैं या एक्टिंग करना पड़ जाए, तो ऐसे मतलब खुद से करवाए ना, तो हमन थोड़ा सा कंफर्ट होत गएन भैया करा एक्टिंग के वजह से। तो और एक्टिंग हमन ला वही सिखाए है। तो जब मूवी करेन, तो उनके डायरेक्टर भी वही रहिस हे, दीपक कुर्रे जी, हमन के भैया। तो हमन ला उतना ज़्यादा तो दिक्कत नहीं होइस हे, काबर कि वही हमन ला एक्टिंग सिखाए है। तो हमन इतना सारा एल्बम करे हन ओकर साथ में, तो बहुत कंफर्ट रहेन हमन ओकर साथ। बाकी बहुत अच्छा से करे हन। और जानना चाहबो, आप मन के परिवार के माता-पिता के रिएक्शन कैसे रहिस हे जब आप मन ओमन ला बताया कि हमन मूवी करत हन बोल के? मम्मी पापा बहुत ज़्यादा खुश हो गए, काबर कि पहले से ही हमन जब से स्टेज शो करे जात रहे, डांस प्रतियोगिता, तब से हमन के मम्मी पापा बहुत सपोर्ट करते हैं हमन ला, हमन के फैमिली है। और जैसे हमन ला पता चलिस कि हमन के मूवी भी शूट होने वाला है ऐसे बोल के, तो मम्मी पापा बहुत ज़्यादा खुश हो गए रहिस हे कि और मतलब बहुत ज्यादा खुश हो गए, कब तक रिलीज होही, शूटिंग होइस कि नहीं, कैसे करथा, का करथा, ऐसा करके बहुत ज्यादा। तो बीच में मम्मी पापा रायपुर भी आए रहिस हे, तो कुछ-कुछ हमन के गाना मन वो टाइम रिलीज नहीं होए रहिस हे, जो अभी हो गया है ना चंदा पूनम की चांदनी, सड़क परी, ये सब नहीं होए रहिस हे, तो ये सब ला दिखाए ना, मतलब मम्मी पापा ला। शूटिंग में आए भी रहिन का देखे, शूटिंग देखे? नहीं, शूटिंग देखे नहीं आए रहिस हे, एडिट होए के बाद जब रायपुर स्टूडियो आए रहिस हे ना, बुलाए रहे हमन, तब दिखाए रहे हन, तो देखे तो बहुत ज्यादा खुश होत रहिस हे और बोलत रहिस कि एल्बम और मूवी में पूरा अलग-अलग लगत हे ऐसे टाइप से। अच्छा, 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 बहुत अच्छा एक्सपीरियंस। संगवारी हो, बहुत बिजी शेड्यूल हे एमन के, अभी हर जगह प्रमोशन के लिए जात हे, प्रमोशन के तहत एमन कोरबा आए हैं अभी, तो थोड़ा अपील कर दो आप मन के मूवी के बारे में दोनों कोई। बिल्कुल, बिल्कुल, कोरबा के जम्मो संगवारी मन ला झारा-झारा नेवता हे, गाड़ा-गाड़ा नेवता हे, और जितना ज्यादा हो सके उतना ज्यादा मया दुहू हमन के पिक्चर ला, काबर कि हमन लेके आवत हन 4 अप्रैल के मया बिना रहे नहीं जाए। तो हमन तो अभी हन अशोक वाटिका में, कोरबा में, तो कोरबा के हमन के जम्मो संगवारी मन ला नेवता देत हन अभी से, काबर कि कुछ दिन बस और फिर 4 अप्रैल आ जाही, तो 4 अप्रैल के भूलहू झन, देखे जाहू मया बिना रहे नहीं जाए। बहुत-बहुत धन्यवाद।